Hallelujah. Tangkhul Hao Art and Culture Association, Ukhrul headquarters la naam pra Naga manu khan sab ke aji appeal ekta kuribole mon jai. Naga population ek bar remind kuri dibo. Nagaland de 19,80,000 to 20 lakhs. Myanmar de 1,30,000. Arunachal 1,50,000. Assam 40 to 60,000. Manipur de 6,50,000 or 7 lakhs, according to 2011 census. Nagaland laga statehood tu 1963 de loi loise. Etu karne state ekta howa pra common language ekta thakibo lage. Etu karne Nagamese kotha kure. Manipur, Assam, Arunachal aro Myanmar de thakia Naga khan tu Nagamese kotha kobole najane. 10 lakh approximately bishi jun Nagamese kotha kobole najane. Ki karne ase koile political boundary pra. Kotha tu chari dibo iba. I was born as a Naga and I will die as a Naga. We have our unique history and cultural identity. Itia Manipur de larai kuri ase. Naga manu khan bi muri ase. Moi khan tu attack na kure. Kuki khan hi attack kuri ase de. Moi khan tu defense kuri ase. Kunba bosti de din rat Kuki khan pra banduk mare. School bi thik pra jabole na pare. Aro kheti de bi jabo na pare. Iman munduk pra fear psychosis rakhi di ase de. Phek de Chakhesang khan ki Kuki pra mari dile Naga ki mari ase to. Mokokchung de Kuki khan pra attack kurile Naga manu khan ki attack kuri ase to. Zunheboto de attack kurile Naga manu khan ki attack kuri ase to. Etu karne Ukhrul de Kuki khan pra attack kuri ase. Etu Naga manu khan sab ki attack kuri ase. Kuki refugee khan ki moi khan pra bohibole de. Bhat bi khilai, khomabole de, aro ulta pra moi khan ki kati ase to. Etu kenika hobo? Tana dimak tu ki ase? Kuki tu refugee ase, refugee ase kowa tu ekta aro proof ekta dikhai dibo. Thoyi bosti, poila Thoyi, Thawai village de, awo Moroleng, Naga Kholakpa aro Kuki chief Helmang la civil case order ekta ase de. S J Duncan, SDO pra 1939 to 1940 tam de na. The nomad Kuki chief was allowed to occupy a land of Thawai village without losal. Losal is a Tangkhul Naga customary ceremony that grants permanent cultivation and residence rights. It does not mean that the land has become his. The Kuki chief pays rupees 10 to Thawai village Kholakpa. Aro itia tu mati laga malik ki ulta pra banduk mari ase to. Etu kenika hobo? Thawai bosti manu khan tu bishi takat thake de. 1992-98 la ethnic clash Kuki khan pra Thawai bosti capture kuribole napare. Attack kuri hole napare. Thawai bosti manu khan pra ulta pra Kuki khan ki khitai dishe. Itia bi Tangkhul Naga Foothills Association laga stronghold ase. Kobo gole Tangkhul Naga laga the Great Wall of China nishina ase. Too strong to be breached by Kuki narco terrorists. Manipur de 30,000 central laga para military forces ase. CRPF, BSF, ITBP, aro Assam Rifles. Tai khan laga kam tu ki ase? Civilian ki protect kuribole, law and order maintain kuribole. Ulta pra Kuki ki hat milai kena Naga manu khan ki attack kuri ase. Broad daylight de, under the protection of the Indian Army, they ambushed and killed two civilians traveling from Imphal to Ukhrul at National Highway 202. Kukis have the audacity and guts to attack the civilians at broad daylight. Indian Army laga plan ki ase? Amit Shah ji laga plan ki ase? Din de Kuki la hideout de helicopter ure. Ki supply kuri ase najane. Banduk na, Kuki army na, essential commodities na, ki ase najane. Rati de drone Naga village de ure. Enika survey kurile kali tu Naga village te attack kore. Kali porshu bi Wangli Namli aro Zoro Naga village te Assam Rifles ahise koise to. Aro kali nishina KNA-B Myanmar based Kuki pra attack kuri kena ghor bi cholai di. Firing kuria ghor jala tam de Indian Army ki kuri thakise? Ki kuri thakise? Border la Naga village attack kuria tu khali Naga ke attack kuria nohoi to, India ke attack kuri ase to. Myanmar la based underground attacking the citizens of India. Where is Amit Shah ji, the Home Minister? Where are the news channel? When India was attacked by other countries, you say the nation needs to know. Now the Myanmar-based narco-terrorist is attacking India. Now the nation is silent. What is your agenda? What is your propaganda? Amit Shah ji, the nation wants to know. This is a crystal clear proof that Nagas are not Indians. We are different. If it were any other states, Amit Shah would have immediately sent protection to safeguard the people of India. We are not Indian, so they really don't care. Naga Students Federation pra Human Rights Commission Geneva ki appeal kurise. United Naga Council aro Tangkhul Naga Long pra bi Home Ministry ki appeal kurise. Itia bi eku hisab nai, ki kuri dise? Ulta pra Indian Army pra combing operation jai kena Naga volunteers la bunker sab bhangai de, Kuki la tu ini chari de. The central government's policy is questionable. How the Indian central forces are protecting and guarding the Kukis? Why? Ki karne ase itu? It is questionable. NSCN-IM aro Republic of India 1997 te ceasefire agreement sign kurise de. Moikhan sab jane, Naga manu khan itu honor kuri kena peace talk international level te kotha kuri kena 2015 te framework agreement bi sign kurise de. NSCN-IM never broke the agreement. Nagas honored the Indian government. Kuki khan tu 2008 te suspension of operation koi kena agreement ekta sign kurise de. According to the agreement, cadres must surrender weapons to be secured in double-locked monitored armories koise to. Ulta pra banduk sab ulai kena Naga bosti te attack kuri ase. Breach of agreement. Recruiting new member is prohibited koise to. Ulta pra Kuki narco-terrorist Myanmar pra loi kena Naga bosti te attack kuri ase. They have broken the treaty or the agreement. Central government ki kuri ase? Takhan ki free movement di ase to. Itu upor te Kuki Army ekta ki 6,000 tangkha di ase to. 2018 pra shuru kuri na itia 27 plus crore di dise tahan ki na. NSCN-IM itia la larai te involve na kore to. Khali village volunteers, Naga village volunteers khan pra protect kuri ase. Defense kuri ase. Kuki khan tu underground army sab milai kena attack kuri ase to. Shanti pra bohi kena Naga bosti te Assam Rifles sab rakhe. Peace zone ase to. Shanti pra bohi ase mohan tu. Eku larai nai. Example, Ramvu, Talui, Sangsak, Ukhrul Town, Ramphoi, Asang Kholen, et cetera. Security forces tu border te rakhibo lage na. Naga bosti te kile rakhi ase? Aro local civilian khan ahile frisk kuribo, check kuribo. Army la kam tu ki ase? Business sector na, forest sector na, tahan ki in charge ki dise ho? Ki kam kuribole yate deploy kuri ase? Nohole parliamentarian kunba laga business involve ase neki? Kobole napare. Kile Assam Rifles supari aro timber ki iman interest loi ase? Questionable. Questionable. The Golden Triangles, Thailand, Laos aro Myanmar pra ki ki saman loi kena ani ase neki? Ki ki smuggle kuri ase tahan? Questionable. Larai time ase to. Civilian ki protect na kuri kena ulta pra Kuki ki milai kena Naga ki humabole na de. Mohan tu na humai. Bhabi sabi na. Dukani ki bole ase tahan la central government la? Ki bole ase o? Ama khan, didi khan aro boini khan na humai kena rati te duty bohi ase to itia bi. Bless all the mothers for you protecting our land. Itia Naga manu khan ekta aru ekta jhagra kuri na bohibole time nohoi to. Itia hat milai kena, hat milai la time ase to. East, west, north, south la time nohoi to. Moikhan sab Naga ase. We have to protect and defend our ancestral land. All the Nagas of Nagaland, Manipur, Assam, Arunachal Pradesh and Myanmar, let's all stand together to defend our ancestral land. Above all, let us all submit our lives to the Almighty God and repent for our sins. We can only win this war if we put God first and forgive each other and unite to protect our motherland. Kuknalim.